Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua fita ni e Fakatufono Niue he kamata onoono ke he tau puhala ke uta kehe fakaeneene e tau puipuiaga ke he tau puhala o fenoga ke he tau magaaho nei. Pihia he talahau mai he Palemia ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi. Talahau mai e Palemia ko e amanaki foki e Komiti Gahua he Fakatufono ke he gagao COVID-19 ke liu fono he mogo aho nei ke fakatonutonu e tau puhala mo e tau amanakiaga ke uta kehe fakaeneene e tau puipuiaga nei. Ko e tali e ia e tau hūhū ha BCN News, ko e fēfē e tau fifiliaga he Fakatufono ke he tau fakakiteaga he hukui he Fakatufono Niu Silani he faahi tapu kua mole, ke he tau manako ke fakatatai e tau tauteaga ke he tau motu tokoua, hagaao ia ke he tau puipuiaga ke he tau tagata fenoga mai mo e fenoga atu ki Niu Silani. Ko e faahi tapu kua mole ne talahau ai he Komisina ha Niu Silani ki Niue, ko e Lilifu ko Helen Tunnah, kua fita ni e tau fakatutalaaga he tau motu ko Niue mo Niu Silani he kamata ke he tau tauteaga nei, ke moua ai taha puhala kua mitaki mo e talia ki ai e tau motu ne ua. Kua amanaki ai foki e Fakatufono ke kumi mai taha tagata gahua ne fakahigoa ai ko e Strategic Economic Planner. Pihia e taha he tau fakamatalaaga he Iki Pule ke he Tupe ko e Lilifu ko Crossley Tatui ke he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole. Pehē e Iki Pule kua fita e tau gahua he kamata ke fakamalolō e faahi gahua planning mo e economy he pataaga faahi gahua faahi tānaki tupe. Kua amanaki ai ke fakamatapatu he tagata gahua foou nei e tau fakaholoaga gahua ia ke he tau magaaho i mua. Talahau foki e Iki Pule e falu a tau amanakiaga gahua ke lata ia mo e tau fakatokatokaaga gahua he Fakatufono, ke liu onoono, fakatutala mo e huhui e tohi fakatokatoka gahua ha Niue tau 2016 ke he 2026. Pehē foki e Iki Pule ko Tatui, ko e tau fakaholoaga gahua nei kua amanaki e Fakatufono ke fakatutala mo e tau matakau kehekehe mai fafo he Fakatufono. Ko e tau matakau he tau pisinisi, tau lotu, mo e falu a tau matakau foki. Matutaki e tautolu he pouli pō nei ke he tau vehevehe mo e onoono atu ke he fatifatiaga tupe he Fakatufono. Ko e afiafi nei, kua fakamahino ai ke he tau tupe kua amanaki ke fakamole ai ke he tau totogi he tau tagata gahua. Mai he tau pataaga faahi gahua Central Agencies mo e pepa tupe katoa, ko e faahi gahua he Kapeneta mo e Fono Ekepule, ne mua atu e lahi he tau tupe fakamole ke he tau totogi, ko e molea fakatote e 1.4 miliona tālā. Putoia ai e tau totogi he tau Iki Pule mo e tau Ekepule. Muitua ai ke he tau hikiaga he tau matafakatufono ne fakamahino ai e tau totogi mo e tau alauni he Fono Ekepule, ne fakahigoa ai ko e Civil List, ne kua hiki fakahiku he mahina Tesemo he tau kua mole. Ko e mena ia, hanei e tau totogi fakamatafakatufono he tau Iki Pule, Ekepule mo e Fakatonu Fono. Pihia mo e tau alauni kua moua ai e lautolu ke lata mo e tau magaaho ka o atu ai a lautolu ke he tau faiagahau kua uiina a lautolu ki ai, ti pihia foki e falu a tau gahua ha lautolu ko e tau Ekepule mo e Fakatonu Fono. Ko e Palemia, moua e ia e totogi ko e 80,785 tālā he taha e tau, mo e 10,000 e alauni moua lagataha he tau, mo e 5,000 he alauni ke lata mo e tau koloa tui haana ka moua lagataha he tolu e tau. Ko e tau Iki Pule, moua e tau totogi ko e 56,789 tālā he taha e tau, 8,000 he tau alauni moua lagataha he tau, 4,000 he tau alauni ke lata mo e tau koloa tui moua lagataha he tolu e tau tau. Ekepule lagomatai ke he tau Iki Pule, ko e MAM, 45,095 e tau tālā he totogi he taha e tau. 6,000 he tau alauni moua lagataha he tau, mo e 4,000 he alauni ke lata mo e tau koloa tui ka moua ai lagataha he tolu e tau. Ko e tau Ekepule, ko e tau totogi, 31,959 e tau tālā he taha e tau, 4,000 he tau alauni moua lagataha he tau, mo e 4,000 alauni ke lata mo e tau koloa tui ka moua ai lagataha he tolu e tau. Ko e Fakatonu Fono he Fono Ekepule, 36,511 e totogi haana he taha e tau, 6,000 he alauni moua lagataha he tau, mo e 4,000 he alauni ke lata mo e tau koloa tui haana moua lagataha he tolu e tau. Kehe mai he tau totogi mo e tau alauni nei, e falu a tau alauni foki ke lata mo e tau magaaho ka tuku fenoga atu a lautolu he tau motu kehe. Ti pihia mo e tau alauni ke he tau magaaho ka hukui ai ke he tau Iki Pule, mo e tau magaaho ka gahua ai ke he tau komiti he Fono Ekepule. Ke he falu a tau vala tala foki, kua hiki mo e fakafoou ai e matakau Tourist Authority Board he faahi he ofisa fenoga eveeva he motu. Kua takitaki ai he taha ulu fakatonu fakamua he ofisa nei ko Vanessa Marsh e matakau nei, mo e tau tutaki ko Mark Blumsky, Catherine Papani, mo Brendan Pasisi. Nofo atu foki ke he matakau nei e tohi kupu he faahi tanaki tupe he fakatufono. Talahau mai e hukui takitaki he ofisa fenoga eveeva he magaaho nei ko Moka Laufoli, kua fitā e tau takitaki he matakau Tourist Authority Board foou nei he kamata gahua. Ko e tau magaaho nei foki kua lata tonu ke fakamalolō e tau gahua he matakau nei, ha ko e tau lekua kua lauia ai e tau faahi fenoga eveeva, ha ko e tau ofi tau puhala o fenoga eveeva he tau tagata, ha ko e gagao COVID-19. Ko e mahina ha Apelila he tau nei ne tupu ai taha lekua tupu fakaofo ke he taha kaina he tama tote ne higoa ai ko Rob Hekau. Lahi mahaki e pakia ki a ia he magaaho ne mapela a ia ke he taha peleōafi. Kua ta atu fakamafiti a ia ke he motu ko Niu Silani, monuina mo e mafola e tau levekiaga he tau ekekafo ki a ia, kua maeke a ia mo e haana matua fifine ke liliu mai ke he motu he tolu faahi tapu kua mole. Fakatutala ai a BCN News mo e haana matua fifine ko Shanta Hekau he magaaho nei. Ke he magaaho ne hoko atu a maua ki New Zealand, o mua a maua ke he fale gagao he tau fanau ikiiki i Okalana, ko Starship Hospital, nonofo maua ke he ICU ke he molea e taha faahi tapu, teitei ke ua faahi tapu, ti laukauka mena ia ti maeke maua ke o hake mena ke nonofo he tau poko ke lata mo e tau fanau ikiiki ne pakia he tau ulu, ke he kai foki taha faahi tapu. Ti malolō mena ia ti maeke mena maua ke fakaholo atu e nonofo maua ke he taha fale gagao lagomatai ke he tau, ke maeke ke liu ke tutū, tau tutūaga tau pakia. O maua ke he Wilson Centre ko e fale ke lata mo e tau fanau ikiiki o New Zealand, nonofo maua ke he tolu faahi tapu. So ke katoatoa fakalataha e nonofo maua ke he tau fale gagao ke he ono faahi tapu, tau fale gagao kehekehe. Lalahi e pakia, ka e monuina ia ha ko e tama tote ti maeke mena ia, ala katoatoa e tino haana he tupu aki, mo e ala katoatoa e tau mena he uho niu he tupu ha ko e mena ala katoa e ua tau. Ti maeke mena ia e tino mena ia ke maulu fakahaga, maeke mena ia e tino mena ia ke mukamuka, mo e mao he mogo ne maulu ai. Ha ko e mena tuga nei, magaaho nei tupu aki agaia, fakaai ala katoatoa e tau valavala oti haana tino. Mo e ulu. Talahau mai a Shanta ki a BCN News, ko e tau faga mena pehē nei, kua tupetupe lahi e magafaoa, ha kua tō lahi e pakia ke he tama ha laua. Ko e tau mena ia, tau mena tutupu faga pehē nei, tau mena tupu fakalutukia, fakaofo. Tuga e tala ka ha, tala faka-Niue ke mooli ni, mui pihia tonu he logona e au, matakutaku, hopoate, matakutaku lahi ni au ka neke tō kelea lahi, tō pakia ke he haana tino mena ia ti hagahaga kelea. Ai fai, ala fai kupu ia ke moua ke talahau ke nei ka ko e mena ne tupu ki a maua mo Rob mo e magafaoa. Ko e tau faga mena ni ne ai lata ke tupu ke he ha matua taha. Ka e iloa e au ka loga e matua ni, ne kelea atu e tau mena ne tupu ki a lautolu mo e ha lautolu tau fanau. Tō lahi e matakutaku mo e fakatukihi. Mo e manatu foki ni au ke fakaaue lahi ke he tau tagata oti i Niue, ke kamata mai ke he magaaho ne pakia ia, ke he tau fanau ne lagomatai, ke he tau tagata ne lagomatai, ke he fale gagao ha Niue, tau ekekafo mo e tau pulotu he motu. Mo e hoko atu foki a maua ki Niu Silani, mo e fakaaue atu foki ni au ke he tau ekalesia oti, mo e tau tagata oti ne manatu mai a maua mo Rob ke he ha mutolu a tau liogi. Mo e manatu mai ha maua a magafaoa. Tō lahi e uka mo e mamafa ha ia he tau mena ia ne tutupu ki a maua, he o atu a maua ki New Zealand. Ka e fakaaue ni au ke he tau liogi i lau ke he haaku loto. Omoi e tama haaku ke he tau liogi he tau tagata. Kitia ai e fiafia ha Rob mo e haana mata fiafia ke pelē he magaaho ne o atu ai a BCN ke he ha lautolu a kaina. Amanaki a ia ke tū e ua e tau haana he mahina Novema he tau nei. Ti pihia e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata ia mo e afiafi nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.